Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo na paˍ na ma nyi paˍ nyi ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ aꞈ kehˉ yaꞈ nyi uiˍ la piˇ nawˬ hui dawˇ law ve hk'e leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ naˍ paw nyi ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpaw piˇ sheˍ leh, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ loꞈ la leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehꞈ kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ pon, leh yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ cawˬ ve, awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o bon lawˬ kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ awˬ lawn k'o, bon lawˬ a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la mawˬ k'oˆ ve le. Aˉ tuˬ kaꞈ maˇ mawˬ leh, awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ la mawˬ taw ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ g'aˇ nuˇ e leh maˇ lawˬ ve kaꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ g'aˇ nuˇ e leh maˇ lawˬ a leh teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ maˇ hpehꞈ lawˬ dawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ ve kaꞈ cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ chehˇ awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw hk'e k'oˆ kaꞈ nawˬ g'a lawˬ caˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ awˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve chaw k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ htaꞈ pawˬ a ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Leh pawˆ leh yaˇ k'o a ma te ngaˬ hui aˉ tuˬ maˇ g'a mawˬ ve le. Laꞈ haˉ laꞈ tcuh G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve maˇ g'a mawˬ ve le. A naˍ naˍ ve teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ kaꞈ a ma te leh maˇ na e ve le. Oˇ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ jaw ve le. Chi hk'e oˇ hk'e pa haˉ cawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, chi hk'e kaꞈ dawˇ jaw ve. A ma te leh G'uiˬsha nyi a ve k'o, a ma te G'uiˬsha uˉ peunˍ k'o chi hk'e k'ai ve le, kaꞈ dawˇ jaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ taˇ dawˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ laiˉ ceuˬ yaꞈ nyi maˇ hui a G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ ve yawˇ dawˇ hk'aˇ keu laˇ ve. Ngaˬ hui hteˇ miˬ hk'aw kaꞈ kaˇ laˇ chi hk'e ve bon maˍ la jaw ve ceh. A naˍ naˍ ve teˇ hpaˍ gu na e peuˬ ve le. Kuiˬ sheh na ve, a ma na ve maˇ k'oˆ, laꞈ sheh chi leh na ve, laꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ na hk'e k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hteˇ chaw a cuˉ yaꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la ve maˇ la peuˬ a te te leh, maˇ loꞈ la tcuh k'o shaˍ lo chi hk'e ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ chaw geh awˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ chi hk'e naˍ maˇ faˍ ve chi hk'e cawˬ ve leh, Laˇ hoꞈ geh awˬ kaꞈ cawˬ ve le. Leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chaw geh awˬ kaꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngeuˍ keu laˇ leh, kanˉ chi teˇ hpaˍ te leh, bon lawˬ ve htaꞈ gu na e leh, neˇ g'aꞈ ve htaꞈ bon lawˬ na e piˇ chehˇ ve, neˇ kaˇ ve htaꞈ bon lawˬ na e piˇ ve, neˇ geh ve chaw htaꞈ neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te chehˇ ve le. Chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui kaꞈ g'a mawˬ chehˇ. Leh a ma te leh laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha laꞈ haˉ laꞈ tcuh hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ le. Mehˆ kaꞈ G'uiˬsha aˉ tuˬ te laˇ leh hk'awꞈ laˇ ve, gu na e laˇ ve, G'uiˬsha yaꞈ k'aw hpaw laˇ ve htaꞈ a te maˇ mawˬ le. Lehˬ G'uiˬsha ga laˇ ve a ma te maˇ mawˬ le. Oˇ hk'e ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ dawˇ ve a ma te leh, oˇ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yonˍ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ leh maˇ na yuˬ ve le. Chi hk'e ve pa taw leh, ngaˬ hui aˉ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ k'o ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ a ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na maˇ yonˍ tehˬ tehˬ ve pa taw leh maˇ g'a mawˬ ve chi hk'e ngaˬ k'oˆ laˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yonˍ tehˬ tehˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve k'o, tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na chehˇ a gaˇ ve, tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve le. Hk'e te leh, maˍ laˇ ve hk'e, liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve hk'e g'aꞈ te ve, te gaˇ jaˇ ve, te g'a gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ k'o chi hk'e k'ai ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ na gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ yeˬ caˆ ve chi hk'e ve tawˆ la ve le. Chi awˬ yonˍ ve tehˬ tehˬ ve le. Chi hk'e k'o ngaˬ hui kanˇ paˆ aˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ bon lawˬ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaꞈ nuˇ saˍ laꞈ chi hk'e bon lawˬ na e chehˇ ve, haꞈ cuˇ leh lawˬ na laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ kaꞈ chi hk'e ve g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ hk'a meh ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e ve awˬ ceuˬ bon lawˬ na e leh laꞈ haˉ laꞈ tcuh na e ve, mehˆ hk'oˆ na e ve, chi ve hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Leh nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui liꞈ hpu htaꞈ hk'a lehꞈ maˇ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ, G'uiˬsha aˉ tuˬ te chehˇ shawˍ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve leh maˇ g'a mawˬ ve le. Ma te leh k'o ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw hk'a lehꞈ bvuhꞈ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ teꞈ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui suh awˬ kaꞈ liꞈ hpu maˇ suh sheˍ leh, miˬguiˬ chi leh awˬ kaꞈ G'uiˬsha toꞈ baˬ kaꞈ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ maˇ suh sheˍ. Chi pa taw leh liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'aw chehˇ leh yawˇ kanˉ te chehˇ ve, leh aˉ tuˬ kaꞈ teˇ yanˇ le te chehˇ ve, chi hk'e ve aˉ tuˬ te chehˇ ve, te hpehꞈ ve, chi beuꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ shawˍ ve hpehꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve law k'o, aˉ tuˬ ve G'uiˬsha laꞈ haˉ laꞈ tcuh hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Leh shehˆ ma teˇ ma dawˇ law kuiˬ maˇ cawˇ ve pa taw leh G'uiˬsha bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ ve. Bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ dawˇ law kuiˬ g'a cawˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e oˇ k'o heˆ gaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a, maˇ g'a k'o nyi ma k'awꞈ dawˇ i k'ai ve, bon yaˬ kaꞈ maˇ laˬ gaˇ-oˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ ve, maˇ kaˇ ve, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ ve hk'e dawˇ k'ai ve naˉ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ hawˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e maˇ g'a ve le. Yaˇ nehˬ k'o maꞈ htawˍ kaˇ maˇ g'a law k'o awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ, awˬ bon yaˬ kaꞈ maˇ laˬ gaˇ-oˬ. A ma te leh k'o G'uiˬsha yawˇ shiˍ ve, nawˬ maꞈ htawˍ kaˇ g'a k'o, laiˉ ceuˬ ca te guˇ laˇ, kawehˇ kawehˇ ca te tawˆ e laˇ, oˇ hk'e k'ai la peuˬ te leh G'uiˬsha kaꞈ maˇ piˇ laˇ ve, oˇ hk'e awˬ hk'aˇ cawˬ ve, laiˉ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hpehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la oˬ ve chaw hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve hpawˇ, co ha hpawˇ, chaw mawˇ hpehꞈ oˬ law k'o, ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ leh, a ma te leh hk'aˬ hk'e te lawˬ k'o g'a tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e te lawˬ k'o maˇ g'a tuˬ naˍ, a ma te leh bon lawˬ ve chi G'uiˬsha maˇ k'awꞈ laˇ ve le naˍ, leh a ma te leh G'uiˬsha k'awꞈ laˇ ve le naˍ le, ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ leh g'a shiˍ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la oˬ ve k'o, ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'aw lo, bon lawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ awˇ hk'aˇ cawˬ ve le. Liꞈ hpu taw, Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve shehˆ, ka naˉ ehˉ teˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ oˬ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo haˆ haˆ bvuhˬ k'ai leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve hk'e, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve lehˬ, yawˇ hui G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ laˇ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te leh uiˍ la maˇ la tuˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ maˇ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ cawˬ ve law k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve tcuhˇ tcuhˍ maˇ g'a mawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a yehˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ leh uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Chi pa taw bon lawˬ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve le. Bon lawˬ k'oˆ k'o, bon lawˬ ve ceh tiˉ shiˍ ve, bon lawˬ ve chi awˬ teˇ hk'aˇ tiˉ shiˍ ve le. Teˇ ceuˬ le awˬ lawn bon lawˬ ve k'oˆ ve le. A k'aˉ pa taw chi awˬ, bon lawˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aˇ awˬ ceuˬ naˉ le. A k'aˉ pa taw teˇ ceuˬ, a k'aˉ pa taw teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le awˬ lawn bon lawˬ ve k'oˆ ve, awˬ g'aˇ hk'e te piˇ daꞈ gaˇ ve, teˇ ceuˬ le awˬ lawn bon lawˬ ve. Ngaˬ hui naˬ leh shiˉ yoˬ k'ai k'oˆ kaꞈ, bon lawˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o Facebook hk'aw bvuhꞈ keu leh shiˉ yoˬ zaꞈ ve te bvuhꞈ keu bon lawˬ daꞈ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e hk'e awˬ bon lawˬ aꞈ, bon lawˬ piˇ, bon lawˬ daꞈ, bon lawˬ eˬ neˬ, a ma te kaꞈ bon lawˬ, cawˬ hk'e hk'e g'a gaˇ kaꞈ bon lawˬ, a ma te gaˇ kaꞈ bon lawˬ, a ma dawˇ lawˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ bon lawˬ, bon lawˬ bon lawˬ bon lawˬ bon lawˬ ve teˇ shiˍ ve le. Chi hk'e ve bon lawˬ ve chi teˇ hk'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve. Chi pa taw bon lawˬ ve chi teˇ hk'aˇ ceh tiˉ shiˍ law k'o, G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chaw tcuhˇ tcuhˍ maˇ g'a mawˬ naˉ, g'a mawˬ kaꞈ g'a mawˬ i ve le. Liꞈ hpu hk'aw mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ bon lawˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ yanˇ le dawˇ yaw tcuhˉ taˍ ve, chi ve kaꞈ bon lawˬ hk'aˇ yoˬ. Chi ve kaꞈ bon lawˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ yanˇ le le dawˇ leh yaw tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'oˆ le, ngaˬ hui Laˇhuˍ Liꞈ hpu k'o le, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ, ka naˉ ehˉ nyiˇ, chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hk'aˇ Laˇhuˍ ve aꞈ nyi a k'o, a ciˉ maˇ cawˬ, k'awꞈ htaˆ kaꞈ dawˇ yaw tcuhˉ taˍ ve maˇ heˆ a. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ ve leh Kaˇlaˇ ve k'o chi hk'e maˇ k'oˆ a le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o chi hk'e maˇ k'oˆ a. Kaˇlaˇ ve hk'aw k'oˆ naˍ le, Chiˇ mvuh ve leh ka naˉ uiˍ ve teˇ, ka naˉ ehˉ nyiˇ hk'aw k'oˆ taˍ ve, But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Meditate k'oˆ ve htaꞈ a yeˇ uiˍ ve le. Meditate k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ le, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ htaˆ kaꞈ dawˇ luˆ dawˇ hkanˉ te leh dawˇ leh yaw tcuhˉ taˍ ve le. Teˇ pawˆ k'o awˬ hkawˇ yaw tawˆ ve laˇ. Awˬ hkawˇ maˇ yaw tawˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ hkawˇ yaw tawˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ yaw tawˆ ve daꞈ ve yoˬ le. Kaˇlaˇ hkawˇ haꞈ nyi te htaˇ, hk'awꞈ htaˆ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh dawˇ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ le. Dawˇ tcuhˉ taˍ leh, nyi ma sha ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ cawˬ, hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ awˬ lawn hpehꞈ ve. Hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'aw lo, yawˬ ehˉ hawˉ kaꞈ, heh puiˉ hk'aw chehˇ kaꞈ, heh hkoˇ chehˇ kaꞈ, hk'awꞈ htaˆ kaꞈ yawˇ tiˍ hteˆ tuˬ yoˬ leh, tiˍ hteˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ ve le. Leh yawˇ hawˉ hkanˇ hpehꞈ awˬ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ chehˇ htaˇ, yawˇ hawˉ yehˬ G'uiˬsha ve hawˉ yehˬ hk'aw le, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ htiˇ leh 24 naˍ riꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh paˍ kaꞈ laiˉ moˍ cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ pa k'o teˇ moˍ laˇ, teˇ g'aˇ pa ve nyiˇ moˍ laˇ, hk'e te leh pa daꞈ tcuhˉ taˍ ve le. Teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ htiˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ ve, chi hk'e te tcuhˉ taˍ ve. Daˍviˆ co e htaˇ hk'e te leh Daˍviˆ aꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ jaˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ Daˍviˆ venˇbaˆ te yaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve. Leh Daˍviˆ yawˇ shu miˇ a hk'aw lehˬ shu aꞈ dawˆ pehˍ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ geh awˬ chehˇ leh yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ pa taw leh, yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ leh, yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˇ yaw piˇ tcuhˉ taˍ ve awˬ pa taw leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve. Daˍviˆ ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aw htaˆ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve, dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh hk'aw htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ ve le. Teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui mawˇ tsuhˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ htaˇ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maꞈ htaw saiˍ hkeh hkiˆ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui oˇ nuˬ nehˆ hk'aw tawˆ la ve, nyi ma hk'aw tawˆ la ve le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, liꞈ hkawˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ nyi ma oˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ k'o na, hk'e te leh awˬ hk'aw htaˆ kaꞈ k'a chehˇ a ve, k'a ve luˆ luˆ te chehˇ a ve le. K'a ve maˇ jehˇ, teˇ pawˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve, teˇ pawˆ k'o liꞈ hpu taw chi htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve le. Chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ, nyi chi awˬ naˬ liꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te g'a ve le. Maˇ heˆ a. Teˇ hpaˍ k'o dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te la ve awˬ hk'aw, zuhꞈ htaˇ cehˬ hpehˇ baˬ ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ le, hteˇ miˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui laꞈ sheh taˍ laˇ leh bon lawˬ leh a naˍ na e ve chaw teˇ hpaˍ le, leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon maˍ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu ngeuˍ keu laˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ liꞈ hpu htaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te taˍ ve le. Oˇ hk'e maˇ te k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Shu aꞈ bon lawˬ piˇ kaꞈ shu maˇ na e le. Na e leh k'awꞈ hpehꞈ la kaꞈ cawˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui geh awˬ kanˉ hk'aˬ ma ma te maˇ g'a. Hk'aˬ ma te le, hk'aˬ ma te g'a maˇ g'a le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ leh, ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ tehˬ tehˬ lo k'o, G'uiˬsha yawˇ kanˉ hk'aˬ ma ma te maˇ g'a le. Chi ve pa taw leh yoˬ. Tehˬ awˬ na ngaˬ hui dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te g'a ve chaw chi awˬ hk'aw lo, kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, loꞈ g'aꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ caˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te g'a ve, shu htaꞈ yaw daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te ve G'uiˬsha ve awˬ lawn leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ awˬ lawn le. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ tehˬ tehˬ lo k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh tehˬ tehˬ lo k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw mehˆ lo k'o, chi hk'e te maˇ g'a. Awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh haˍ ve le, ngaˬ kaꞈ lehˉ pawˆ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˇ yaˇ lehˉ g'aˇ k'o leuˇ ve le. Awˬ lawn chi hk'e oˇ hk'e k'awꞈ tawˆ la leh, chi hk'e oˇ hk'e te k'ai leh, chi hk'e oˇ hk'e dawˇ k'ai k'o, k'awꞈ leuˇ ve hk'e cawˬ ve le. Chi pa taw leh G'uiˬsha kanˇ paˆ kaꞈ hk'aˬ ma ma maˇ heˆ la leh maˇ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha hk'aw uiˍ la ve k'o, G'uiˬsha hk'aw hk'e hteˇ chehˇ ve lo k'o, dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh bon lawˬ ve chi kaꞈ te g'a maˇ ve. Chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve le, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ awˬ pon leuˉ leh saˍ laꞈ k'o chi hk'e cawˬ cawˇ ve le. Dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te ve chi awˬ hk'e lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve. Awˬ lawn k'o hk'e k'oˆ le, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ piˇ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le daꞈ ve maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, nawˬ dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ha lehˬ maˇ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la ve lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ le le. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ve, leh saˍ laꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ lawn chi htaꞈ maˍ ve le. Yawˇ k'oˆ ve hk'e lo, k'awˍ peˍ teˇ paˉ hpfuhˆ nyi kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, laꞈ sheh chiˇ taˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, hkui peˍ teˇ peˍ le le awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ hk'e, yehˬ miˉ htaꞈ hpaw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, yehˬ miˉ hoˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ ceuˬ le le te ve leh, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui laꞈ sheh hkui sheh yehˇ leh neˇ neˇ te ve, oˉ k'oˍ mehˆ shiˍ yehˇ ve neˇ neˇ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ k'oˆ ve naˉ neˬ le, yawˇ oˇ hk'e te maˍ ve. Yawˇ k'oˆ ve, oˇ chi hk'e te k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo henˇ jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve kaꞈ a naˍ teˇ maˬ le le na e g'a ve, neˇ htaꞈ g'aꞈ ve kaꞈ neˇ teˇ maˬ le le tawˆ e g'a ve le. Chi hk'e te k'o, law k'o hk'e le k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tcuhˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ awˬ te awˬ k'aˉ hpehꞈ leh, awˬ cehˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tcuhˉ ve hk'e hpehꞈ naˉ neˬ le. Yeˍsuˆ a naˍ teˇ maˬ le le gu na e g'a k'o, ngaˬ hui htawˇ bon lawˬ leh na e piˇ k'o na e g'a ve, Yeˍsuˆ neˇ teˇ maˬ le le htaꞈ g'aꞈ ve g'a ve pa taw leh, ngaˬ hui htawˇ neˇ g'aꞈ k'o teˇ maˬ le le tawˆ e g'a ve. Hk'e k'o naˉ neˬ le, chi awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'o, htaˆ kaꞈ caˉ daꞈ tcuhˉ taˍ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ htaˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve ceh. Awˬ shiˍ awˬ nu chi awˬ hk'aw lo, co ha hpawˇ lo awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ nawꞈ tcuh ve hk'e nawꞈ ve, Yeˍsuˆ yawˇ nawꞈ jaw ve hk'e nawꞈ ve naˉ neˬ ngaˬ hui le. Leh bon lawˬ hk'aˇ, lehˉ pawˆ lehˉ yaꞈ k'o dawˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te gaˇ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi hpaˍ yaꞈ jaˇ, leuˆ kaꞈ leuˆ e hk'e jaˇ le. Te htawˇ kaꞈ teˇ hkui ceh tiˉ g'a dawˇ nawˇ ve, leh dawˇ nawˇ peuˬ k'o hk'aw lo bon lawˬ peuˬ k'o, peu eˬ htaˇ gaˬ k'o, suˆ htaˇ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ kiꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo aˬ miˍ maˇ g'a k'oˆ a nawˬ le. Chi hk'e ve pa taw leh maˇ te gaˇ oˬ kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ kaꞈ lehˉ pawˆ dawˇ nuˇ e laˇ ve le maˇ te gaˇ oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw maˇ uiˍ la ve pa taw, htaˇ kaꞈ te tcuhˉ k'o uiˍ la tcuhˉ ve pa taw leh, dawˇ ciˆ leh g'a te ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12 ka naˆ ehˉ nyi hk'aw k'oˆ ve le. Nyi ma piˍ ve pa ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, taˇ heꞈ htawˇ piˍ k'ai tuˬ yoˬ. Nyi ma piˍ ve pa ve htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve cawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ ve pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ chehˇ ve. Yawˇ te laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ chehˇ ve. Yawˇ te laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve mehˆ k'o, ngaˬ hui taˇ heꞈ chi hk'e ve ca te maˇ g'a. Dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh bon lawˬ ve cawˬ, ngaˬ hui ca te maˇ g'a k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve le. Yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a leh kanˉ te laˇ g'a ve, ngaˬ maˍ k'ai peuˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ leh kanˉ te ve leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh kanˉ te ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Hk'aw htaˆ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ paˇ lo teˇ yanˇ le jiˇ loꞈ tcuhˉ taˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aw htaˆ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh yaw chehˇ ve. Hk'e te leh dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te yaw chehˇ k'o, teˇ peˍ pui teˇ peˍ G'uiˬsha geh awˬ jiˇ loꞈ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te ve chi awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ mawˬ gaˇ leh le. Leh ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ gaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a kaˇ gaˇ, G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ gaˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ dawˇ a leh te chehˇ ve oˇ hk'e chaw hpehꞈ ve le. Leh awˬ hk'aw lo oˇ hk'e chaw hpehꞈ la k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ gaˇ, G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ ca tcuhˉ taˍ ve k'o, G'uiˬsha htawˇ, G'uiˬsha yawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo jiˆ la ve le. Ngaˬ hui yawˇ awˬ paˇ lo jiˆ k'ai ve ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo jiˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh bon lawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo teˇ yanˇ le aꞈ kehˉ jiˆ la chehˇ ve, teˇ peˍ aꞈ kehˉ teˇ peˍ ngaˬ hui geh awˬ jiˆ la chehˇ ve le. Leh liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ la ve. Ngaˬ hui liꞈ hpu g'a k'o, neˇ haiˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ kanˉ te la maˇ g'a. Ngaˬ hui neˇ haiˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ shawˉ piˇ leh, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shawˉ piˇ yawˇ htaꞈ, yawˇ ve a loˍ cawˇ tuˬ, neˇ haiˬ ve a loˍ cawˇ tuˬ ngaˬ hui kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ te vuiˇ daꞈ ve naˉ ne le. Chi pa taw leh te tcuhˉ te yaˇ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te ve cawˬ hk'aw lo, a yeˆ uiˍ jaˇ ve leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ htawˇ, neˇ kaꞈ a ciˉ sha lehˬ ve awˬ hk'aw lo tawˆ e la g'a ve naˉ, neˇ a ciˉ uiˍ ve, neˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ e g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ leh maˇ henˇ la k'o, dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ maˇ te taˍ ve law k'o, neˇ g'aꞈ kaꞈ neˇ chi awˬ tcuhˉ tcuhˬ maˇ tawˆ e, neˇ uiˍ ve k'o maˇ tawˆ e la le, maˇ tawˆ e la. Ngaˬ hui co a hpawˇ lo awˬ g'aˇ maˇ henˇ k'o, yawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ ve, maˇ tawˆ e le. Neˇ yeˬ ehˉ ceh tawˆ e ve, neˇ awˬ hoˉ lonˉ hk'e ve k'o maˇ tawˆ e. Hk'e te leh dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh bon lawˬ ve chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ k'oˆ laˇ meuˬ ve chi hk'e, a le chi hk'e uiˍ ve, chi pa taw ngaˬ hui a yeˆ yuˬ leh te cawˇ ve le. Dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te leh bon lawˬ ve chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve le. Hk'aˬ htaˆ teˇ caˇ teˇ yanˇ le kaꞈ, a ma te ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, chi hk'e k'oˆ leh g'a yaw tcuhˉ taˍ ve nyi ma hk'aw le. Dawˇ ve awˬ hk'aw lo yaw tcuhˉ taˍ maˇ k'oˆ, mawꞈ k'aw aꞈ yaw tawˆ la ve maˇ k'oˆ le, nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ ne. Bon lawˬ hk'aˇ awˇ hk'aˇ ve, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh bon lawˬ ve. Kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a shaˍ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh, neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ tuˬ maˇ k'oˆ, a naˍ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh bon lawˬ ve kaꞈ cawˬ ve le. Laꞈ haˉ laꞈ tcuh hpehꞈ ve, nawˬ shaˍ ve nawˬ k'oˆ a ve hk'e, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh bon lawˬ k'o, laꞈ haˉ laꞈ tcuh hpehꞈ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ ehˉ 38 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Yoˇhanˬ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve le, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh shu neˇ g'aꞈ k'oˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ k'oˆ ve. Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ sheh taˍ leh kanˇ paˆ maˇ peꞈ piˇ sheˍ neˇ g'aꞈ g'a tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ hpaˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ yehˇ leh neˇ g'aꞈ chehˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyi ma cawˇ leh yawˇ kanˇ paˆ peꞈ laˇ ve k'o, ngaˬ hui yonˍ law k'o le, ngaˬ hui yonˍ law k'o kanˇ paˆ chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ g'a ve, yonˍ k'o hk'aˬ hk'e g'a te leh ha lehˬ bon hkawˇ te ve le. Chaw teˇ hpaˍ k'o kanˇ paˆ maˇ cawˬ, bon lawˬ leh awˬ naˬ ve htaꞈ kaꞈ bon lawˬ piˇ leh maˇ na-e cawˬ le. Leh awˬ neˇ kaꞈ g'aꞈ piˇ kaꞈ neˇ maˇ tawˆ e cawˬ ve, chaw teˇ hpaˍ chi awˬ ha lehˬ bon hkawˇ g'a te ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ te leh shu htaꞈ bon lawˬ piˇ tcuhˉ taˍ k'o, chi hk'e te tcuhˉ taˍ k'o kanˇ paˆ chi hk'e loꞈ la ve k'o le, chi hk'e loꞈ la ve, ngaˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e te leh loꞈ la ve le. Ngaˬ meh htaꞈ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e te leh loꞈ la ve, leh G'uiˬsha hk'aw kaꞈ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ leh a naˍ htaꞈ na-e tuˬ ve lawˬ kaꞈ a naˍ na-e ve, leh neˇ g'aꞈ kaꞈ neˇ tawˆ e ve, chi ha lehˬ bon hkawˇ g'a te ve. Awˬ lawn k'o ha lehˬ bon hkawˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ k'oˆ ve, te tcuhˉ taˍ ve k'o ngaˬ hui g'a maˇ tcuhˉ taˍ ve le. Chi pa taw leh a yeˆ uiˍ jaˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te ve, chi kaꞈ teˇ ceuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ chi hk'e ve g'a gaˇ k'o le, ha lehˬ bon hkawˇ g'a te ve. Kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve, ponˬ k'ai ve, tawˆ e tcuh k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to hk'aw mehˆ kaꞈ shu ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve awˬ to hk'aw laꞈ haˉ tawˆ e ve, daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ loꞈ la k'oˆ piˇ k'o daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ la ve, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw loꞈ la ve, chi kanˇ paˆ yehˇ ve leh caˉ daꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw k'oˆ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw cawˬ ve le, Peˍtruˆ tawˇ yaw piˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Awˬ shawˇ peꞈ laˇ-oˬ ve ngaˬ hui. Oˇ ve haˉ pui k'oˆ chehˇ ve hk'aw lo, oˇ tehꞈ k'o Peˍtruˆ awˬ meh cawˬ haˉ pui k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ caˉ daꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ haˉ pui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve hk'aw lo Peˍtruˆ a k'oˆ mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to a k'oˆ chehˇ ve, leh ceˇ caˬ oˇ ve haˉ pui awˬ hk'oˆ lo teh leh taˍ kawˍ taˆ la ve k'o, haˉ pui yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo teh leh taˍ kawˍ taˆ la ve ceˇ caˬ hpehꞈ law k'o, kanˇ paˆ chi ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e k'oˆ piˇ naˉ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shaw peꞈ aˉ laˇ ve ceh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpeu hpehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ hpeu hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hoˆ tiˍ taˍ ve, tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ tsuhˇ taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'o naˉ ne le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˇ paˆ peꞈ laˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh yawˇ ve liꞈ hpu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ceˇ caˬ te ve law k'o, shu maˇ cawˇ daꞈ leh awˬ, maˇ hawˍ daꞈ leh awˬ, taˍ tawˆ e leh te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh te ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh te ve lehˬ, hk'a leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ hk'a cawˇ e te leh te ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ k'o, bon yehˬ teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ oˇ hk'e ve peꞈ laˇ ve cawˬ ve g'a ve k'o, ceh ve naˉ, kanˇ paˆ yehˇ leh bon lawˬ htaˇ, a naˍ naˍ ve aꞈ bon lawˬ piˇ htaˇ, laꞈ haˉ na e ve lehˬ, laꞈ haˉ na e teˇ pawˆ k'o teˇ nyi g'a yehˇ ve, teˇ pawˆ k'o nyiˇ nyi g'a yehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˍ mawˇ law k'o, teˇ nyi htaˇ na mawˇ e ve, nyiˇ nyi htaˇ na mawˇ e ve, shehˆ nyi htaˇ na mawˇ e ve kaꞈ cawˬ ve, teˇ ha pa htaˇ hk'a peu eˬ na mawˇ e ve kaꞈ cawˬ ve lehˬ, a naˍ tiˉ cawˬ ve naˉ ne lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ lawˬ piˇ k'o na-o ve yoˬ. Yaꞈ k'aw juˇ g'a-o ve, awˬ caˇ g'a-o ve lehˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ shoˆ k'ai jaˇ ve aꞈ pa taw, naˍ mawˇ jaˇ ve aꞈ pa taw leh, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ. K'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ tiˉ g'a yehˇ ve lehˬ, leh neˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ htawˇ neˇ tawˆ e ve, 1 naˍ hti tiˉ awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ 5 naˍ hti awˬ hk'aw, 5 maˍ liꞈ awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ 1 naˍ liꞈ awˬ hk'aw, 2 naˍ liꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ henˇ maˇ henˇ ve aꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ henˇ jaˇ te te yoˬ k'o, yoˬ law k'o, 1 miˬ liꞈ awˬ hk'aw tiˉ neˇ tawˆ e g'a ve cawˬ ve yoˬ. Hpaˇ awˬ hk'aw lo neˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aꞈ tawˆ piˇ htaˇ, leh ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ tiˉ maˇ henˇ ve law k'o, teˇ naˍ liꞈ g'a yehˇ ve neˇ g'aꞈ tawˆ tuˬ, leh a ciˉ k'awꞈ nuˇ law k'o, nyiˇ naˍ liꞈ hk'e g'a yehˇ ve neˇ g'aꞈ tawˆ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi hk'e k'ai ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ henˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ hk'e, teˇ miˬ liꞈ awˬ hk'aw tiˉ, ngaˇ miˬ liꞈ awˬ hk'aw tiˉ kaꞈ neˇ tawˆ e g'a ve, chi hk'e caˉ daꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw henˇ leh awˬ yonˍ ve henˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ jaˇ k'o, awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ kaꞈ henˇ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ maˇ ve hk'e hpehꞈ ve, chiˇ aꞈ piˇ maˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ te piˇ maˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te maˇ ve lehˬ, ngaˬ hui tiˉ cawˬ ve lehˬ, neˇ haiˬ te luˬ taˍ ve, neˇ haiˬ te sheˆ taˍ ve lehˬ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ baˬ dawˆ baˬ g'a ve laꞈ haˉ laꞈ tuˬ kanˇ paˆ chi yehˇ leh, leh bon lawˬ ve chi hk'e te yehˇ leh, awˬ yehˬ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ haˉ na e g'a ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ jaw ve awˬ hk'aw lo, awˬ yehˬ caˆ ve awˬ hk'aw lo, fiˍ caˆ ve maˇ k'oˆ, yaˇ maˇ awˬ yehˬ caˆ ve maˇ k'oˆ lehˬ, na e htaˇ gaˬ k'o, nyiˇ hk'awꞈ hk'e g'a yehˇ ve, fiˍ taˆ kuiˬ awˬ, naˆ tsuhˇ awˬ yehˬ caˆ puiˉ ve taˆ kuiˬ awˬ k'ai leh g'a taˆ e ve lehˬ, to pa k'o shu teˇ nyi teˇ haˉ le shu liꞈ hpu g'aw maˍ laˇ ve, mehˆ kaꞈ ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw tcuh laˇ ve, ngaˬ hui liꞈ hpu liꞈ bon lawˬ tcuh laˇ ve nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui miˇ yaˇ cawˬ ve law k'o, nyiˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ ca yuˬ tuˬ maˇ loˍ ve lehˬ, nyiˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ bon jaˇ, nawˬ miˇ yaˇ a shu ca hu ve ca haꞈ shaˉ e lehˬ, nawˬ miˇ yaˇ kaꞈ cawˬ, nawˬ yaˇ kaꞈ cawˬ lo k'ai te-o lehˬ, chi pa taw leh kanˇ paˆ yehˇ leh bon g'a lawˬ ve, kanˇ paˆ yehˇ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ htaꞈ g'a g'aꞈ ve, hk'e k'o neˇ tawˆ e k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ e k'o, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ nawˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve tawˆ e k'o, neˇ haiˬ nawˬ htaꞈ hpeh tiˍ taˍ ve sho caˆ keh chehˇ e k'o, nawˬ laꞈ haˉ daꞈ la ve lehˬ, laꞈ haˉ daꞈ la ve, chi hk'e ve cawˬ ve awˬ liˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ caˆ chehˇ ve, fiˍ yehˬ caˆ chehˇ ve, awˬ yehˬ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ caˇ leh caˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ hpeh tiˍ ve k'oˆ chehˇ ve, awˬ ma awˬ te leh oˇ k'o, yawˇ hui awˬ ceuˬ chi aꞈ tawˆ e gaˇ kaꞈ tawˆ maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o awˬ hk'aw lo, maˇ te gaˇ-o ve yoˬ. Tawˍ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ tawˍ maˇ g'a. Teˇ pawˆ pawˆ e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ e k'o, shu awˬ yehˬ caˆ puiˉ ve g'a caˇ leh tawˍ kuiˬ awˬ ca tawˍ ve le, nyiˇ hk'awꞈ chehˇ ve kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ laˇ k'o k'awꞈ caˇ ve, chi hk'e hpehꞈ ve ca maˇ g'a ve, maˇ g'a ve lehˬ, awˬ lawn k'o neˇ haiˬ oˇ hk'aw lo chehˇ a leh maˇ tawˆ e sheˍ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh bon la g'a lawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ henˇ. Kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ maˇ g'a. Oˇ hk'e ve k'o, shu kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a naˍ naˍ ve aꞈ gu na e chehˇ ve chaw, neˇ g'aꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ htaꞈ cuˇ e leh bon g'a lawˬ e ve, oˇ hk'e k'o daꞈ la ve lehˬ, chaw kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve, mawˇ jeˬ luˬ k'ai ve kaꞈ lawˬ piˇ g'a ve, ngaˬ hpaˆ lo luˬ e ve, ngaˬ microphone chi ve, hpaˆ tai chehˇ htaˇ iˉ kaˆ tuˍ piˇ leh lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ ba lonˉ vaˇ laˇ leh neˇ leh luˬ e ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ laꞈ sheh k'awꞈ htaꞈ leh bon lawˬ piˇ a leh k'awꞈ daꞈ la ve, chi beuꞈ hk'a gaˬ yehˇ chehˇ shawˍ lehˬ, leh ngaˬ hpaˆ lo kaꞈ, ngaˬ hpaˆ lo hpaw tuˬ ve kaꞈ luˬ a ve, maˇ cawˬ puiˉ a ve, ngaˬ bon lawˬ piˇ a leh k'awꞈ na la k'awꞈ daꞈ la ve k'awꞈ yehˇ hpehꞈ ve, chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ yehˇ chehˇ shawˍ lehˬ, chi hk'e cawˬ ve ngaˬ hui awˬ to chaw yaˇ bon lawˬ piˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Kanˇ paˆ yehˇ leh bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo, suhˆ hawˉ aꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca tiˇ a ve k'o bon lawˬ piˇ hpehꞈ ve, yawˇ se la yuˬ tehꞈ te leh maˇ se tcuh gaˇ k'o bon lawˬ piˇ hpehꞈ ve le. K'awꞈ te laˇ g'a ve, hpuiˇ vaꞈ aꞈ kaꞈ bon lawˬ piˇ hpehꞈ ve, mehˆ miˬ aꞈ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui cawˬ ve, ngaˬ hui yehˇ tuˬ yehˇ hk'eu a ma maˇ k'oˆ, loꞈ aꞈ maˇ k'oˆ, mawꞈ htawˍ kaˆ maˇ k'oˆ, bon lawˬ piˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui mui hteˇ aꞈ kaꞈ bon lawˬ piˇ hpehꞈ ve, ngaˬ chi hk'e te bon lawˬ leh daꞈ la ve laiˉ pawˆ gaˬ ve lehˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui geh awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve mawˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui lawˬ piˇ hpehꞈ ve. Mehˆ kaꞈ shu ve mawˇ maˇ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ lawˬ tcuh laˇ, ngaˬ hui htaꞈ lawˬ piˇ hpehꞈ ve le. Chi hk'e awˬ hk'aˇ cawˬ ve, chaw htaꞈ ceh tiˉ lawˬ piˇ hpehꞈ mehˆ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui lawˬ piˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha kanˇ paˆ chi hk'e piˇ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ le. Leh awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ bon lawˬ hk'aˇ, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ ha teˇ maˬ te leh bon maˍ k'ai-oˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai-oˬ, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve cawˬ la. Hk'e te leh awˬ hk'aˬ ma ma maˇ k'oˆ ngaˬ le. Chi tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve awˬ lawn chi, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ tawˇ piˇ taˉ laˇ leh g'a te cawˇ k'oˆ leh piˇ taˉ laˇ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ Pawˇluꞈ tawˇ piˇ taˉ laˇ ve ceh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ taˉ laˇ ve le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka lehˉ 17 awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve law k'o awˬ hk'aw lo neˇ htaꞈ g'aꞈ g'a ve ceh leh tawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ yaw chiˇ mvuh ve. Chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ taˉ laˇ ve le. Tawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve cawˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn k'o tawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve cawˬ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ hkawˇ yaw ve, neˇ haiˬ maˇ shiˍ le. Chaw saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon lawˬ leh chaw hkawˇ yaw leh lawˬ htaˇ neˇ haiˬ shiˍ ve. Awˬ lawn k'o neˇ haiˬ chi ngaˬ awˬ pawˇ paˇ awˬ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ pawˇ le. Ngaˬ hui tawˇ yaw leh aˬ ma te k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh tawˍ taˍ tsuhˉ taˍ ve, chi pa taw te g'a g'a hpehꞈ la g'a tuˬ haˍ ve. Hk'e pa taw leh tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon g'a lawˬ ve. Oˇ hk'e k'o neˇ haiˬ na maˇ g'a ce. Neˇ haiˬ na kaꞈ maˇ shiˍ ve, aˬ ma hkawˇ yaw chehˇ ve le naˍ le. G'uiˬsha leh ngaˬ hui yaw paˍ ceh tiˉ shiˍ ve. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ a ve chaw cawˬ k'o, G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ a ve chaw oˇ ve cawˬ shiˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh chiˇ mvuh ve cawˬ, awˬ hkawˇ kaꞈ yuˬ tawˆ laˇ g'a ve le. Ngaˬ saˉ hkiˆ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve kaˇ laˇ le. Oˇ htaˇ kaˇ laˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'e naˍ chehˇ a ve, awˬ yanˇ chi Aˍfiˍliˍkaˍ chaw naˆ geh awˬ kanˉ te ve. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ gaˬ le le, chiˇ ehˍ te nawˇ la ve htaˇ hkui haˉ le, yawˇ yaˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ gaˇ jaˇ ce. Aˬ ma te naˍ maˇ shiˍ ce, yaˇ hto kaꞈ maˇ hto la, k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ g'a naˉ le, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ g'a kaˇ, Aˍfiˍliˍkaˍ chehˇ a ve le. Hk'e ve pa taw leh, yawˇ aˬ ma te leh bon lawˬ piˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ, yawˇ yaˇ aˬ ma hpehꞈ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ, aˬ ma hpehꞈ chehˇ ve le naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw leh tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve ceh oˇ te haˉ. Tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve chi awˬ g'awˬ lawˬ leh mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naˍ liꞈ hpehˇ ve, yawˇ yaˇ chaw naˍ jaˇ chehˇ a ve teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a le, zuhꞈ kuiˬ zaꞈ ve. Hk'e te leh aˬ ma te laˇ naˍ maˇ shiˍ, mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naˍ liꞈ gaˬ leh laꞈ haˉ laꞈ tcuh na ve ceh k'oˆ ve, chi hkawꞈ naˍ liꞈ kaˇ laˇ ve awˬ yanˇ le, oˇ Aˍfiˍliˍkaˍ awˬ yanˇ mehˍ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve cawˬ, chi hk'e awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui aˬ ma te leh bon lawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le ceuˬ awˬ pon bon lawˬ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ pehˇ k'o G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ leh dawˇ huiˍ kaˇ huiˍ ve le, bon lawˬ gaˇ ve kaꞈ lawˬ maˇ g'a, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ tawˆ g'a. Chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o ngaˬ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon g'a lawˬ ve. Tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ k'o daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ ta yawˇ lawˬ laˇ ve le. G'uiˬsha geh k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la leh ngaˬ hui laiˉ ceuˬ yaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ gu laˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, chi hk'e cawˬ ve. Leh yaꞈ shu teˇ maˬ ngaˬ k'oˆ k'ai mui hk'e hk'awꞈ htaˆ kaꞈ teˇ yanˇ le htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Leh hk'awꞈ htaˆ kaꞈ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ te hpehꞈ ve. Chi pa taw dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ te ve ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ k'ai hpehꞈ ve naˉ. Hk'e te tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve, hk'awꞈ htaˆ kaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh kaꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ le le. Hk'e ve dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ la maˇ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ e g'a ve, ngaˬ hui awˬ to uiˍ la mvuh la g'a ve, co ha hpawˇ lo le. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ vaꞈ le, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh chiˇ mvuh k'o, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o maˇ te jaw le. G'a te cawˇ tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'oˆ laˇ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve cawˬ g'a te cawˇ tehꞈ tehꞈ ve, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ g'a te cawˇ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ meh htawꞈ ngaˬ huiˉ ma le G'uiˬsha geh lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ huiˉ ma tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ puiˉ tcuh laˇ hk'e k'oˆ leh bon lawˬ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui hk'e te leh te jawˬ k'ai ve le. Aꞈ k'aw htaˇ te jawˬ htaˇ k'o, g'uiˬ yawˬ e laˇ ve le. Ngaˬ meh htawꞈ kaꞈ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw, ngaˬ kaꞈ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw k'o awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ pehˇ k'o jehˇ hkanˍ maˇ g'aˇ tehꞈ tehꞈ k'ai laˇ ve le. Yawˇ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve aꞈ, laiˉ ceuˬ hoꞈ te yaw leh a nyi maˇ maˇ shiˍ ve, hk'aw e naˍ k'ai ve le. Hk'e te leh g'aˇ teꞈ g'a tiˍ jaˇ ve, g'uiˬ yawˬ gaˇ kaꞈ g'uiˬ yawˬ maˇ hpehꞈ bon lawˬ ve awˬ ceuˬ leh le. Ngaˬ meh htawꞈ kaꞈ ngaˬ g'uiˬ yawˬ gaˇ ve aꞈ hk'aˇ g'uiˬ yawˬ maˇ hpehꞈ g'aˇ teꞈ g'a tiˍ jaˇ ve le. Chi hk'e te leh henˇ yuˬ leh a, te jawˬ leh a, chi beuꞈ k'o hk'a leh hpehꞈ ve le. Tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve ceh, g'a te jawˬ ve, g'a henˇ yuˬ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo neˇ geh laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ ve mehˍ le. G'uiˬsha geh laˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi pa taw leh shaˍ tiꞈ te leh awˬ hk'aw lo g'a chaꞈ cawˇ ve a shu yawˇ awˬ to a le. Ngaˬ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh a, ngaˬ hui a shaˍ tiꞈ ve G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la law k'o, ngaˬ hui lawˬ ve G'uiˬsha ga laˇ law k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'o tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh shaˍ yaw a k'o shaˍ awˬ g'aˇ nuˇ e, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh shaˍ yaw a k'o shaˍ laiˉ ceuˬ yaˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ mawˬ laˇ, maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ, luˬ ve seˆ ve chi hk'e ve htaꞈ g'a hpfuhˇ law k'o, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve oˇ ve chaw G'uiˬsha geh laˬ mehˆ. Neˇ geh laˬ ve tawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve, chi hk'e ve htaꞈ g'a faˍ ve naˉ, kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ yaw kaꞈ ngaˬ hui uiˍ la haˍ ve, yaꞈ pa taw g'a yaw ve. Bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ-oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chi htaꞈ awˬ g'aˇ tiˉ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve, teˇ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw hk'ehꞈ chehˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'ehꞈ chehˇ leh, awˬ hk'oˆ lo kaꞈ hk'ehꞈ chehˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve, teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve naˍ paw kaˇ ve ceˇ le. Ngaˬ awˬ hk'aw lo naˍ paw maˇ kaˇ jaw, nyi ma hk'aw tiˉ kaˇ ve. Oˇ tehˬ tehˬ k'o, saˍ lonˉ hk'ehꞈ k'oˆ ve nyi ma hk'aw kaˇ ve k'oˆ ve, co ha G'uiˬsha ve co ha chehˇ kuiˬ cawˬ nyi ma. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma ngaˬ piˇ-aꞈ k'oˆ ve naˉ ne, awˬ to piˇ-aꞈ k'oˆ ve mehˆ, nyi ma ngaˬ piˇ-aꞈ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve, nyi ma hk'aw chehˇ ve. Chi pa taw yawˇ tawˇ yaw laˇ k'o ngaˬ hui ve nyi ma yaw laˇ ve. Awˬ hkawˇ naˉ ne awˬ hkawˇ g'a kaˇ tehˬ tehˬ ve, awˬ hkawˇ nyi ma hk'aw g'a kaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ jaˇ awˬ jeh, shu bon lawˬ bon maˍ hkawˇ htaꞈ na leh g'a kaˇ ve kaꞈ, shu bon maˍ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui dawˇ ve loꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a jawˬ-eˬ k'ai ve kaꞈ, oˇ hk'e kaꞈ awˬ liˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, k'oˆ hk'e te g'a shiˍ tuˬ le k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ceh tiˉ mehˆ, G'uiˬsha awˬ heˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha chaw teˇ hk'aˇ ngaˬ chaw bon kanˉ te leh chaw chehˇ tcuh laˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ heˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ha g'a mawˬ ve le. Leh awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve chaw G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ lo yoˬ law k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ tcuhˉ dawˇ luˆ maˇ cawˬ, nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tehˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, nyi ma sha ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, nyi ma hk'aw G'uiˬsha yawˇ htawˆ hkanˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e maˇ hpehꞈ, hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ, jehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ tehˬ tehˬ law k'o le, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve, oˇ hk'e cawˬ ve G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve law k'o, leh chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ yanˇ hk'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, teˇ pawˆ pehˇ k'o G'uiˬsha chi hk'e chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yehˇ tuˬ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ naˉ, G'uiˬsha oˇ hk'e kuˬ-a ve yoˬ naˉ ngaˬ hui le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ pehˬ k'o G'uiˬsha awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o te hk'e maˇ hpehꞈ. Daˍviˆ hk'e le le, Daˍviˆ chi, hu hkuˇ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ chi G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-a ve, hawˉ hkanˇ te tuˬ le. Yawˇ yehˬ, yawˇ ehˉ hawˉ htaˇ kaꞈ, chi ve htaˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ, yawˇ laiˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve, yawˇ hawˉ hkanˇ tehˬ tehˬ hpehꞈ htaˇ gaˬ ve. Chi pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ g'a te tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a yehˇ ve, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ heˆ k'o, yawˇ kuˬ-a tehˬ tehˬ ve, yawˇ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ tehˬ tehˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ la le. Leh meuˇ hk'a gaˬ maˇ hpehꞈ leh, luˬ ve sheˆ ve tawˍ ve tcuhˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ ve, peuˬ-i cawˇ kaꞈ g'a peuˬ maˇ ve, oˇ hk'e k'ai ve yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o le. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ tehˬ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui te k'ai htaˇ le, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Leh teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ law kuiˬ teˇ kaˬ awˬ gaˬ awˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ gu teh taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a mawˬ meh. G'uiˬsha yawˇ gu teh taˍ laˇ leh, sha sha hpehꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh G'uiˬsha yawˇ hk'awꞈ laˇ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, yawˇ geh laˬ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, tawˇ pa ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ yoˬ k'oˆ leh te k'ai leh, k'aˉ li htaw li pa haˉ peh ve awˬ ceuˬ leh te gaˬ awˬ kaꞈ cawˬ hk'e oˇ hk'e te k'ai g'a awˬ kaꞈ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve g'a k'awꞈ hpfuhˇ ve le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ pehˬ k'o G'uiˬsha te tcuh laˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ k'oˆ hk'e yawˇ sheh yuˬ laˇ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui sha sha lehˬ k'ai ve g'a mawˬ ve. Awˬ hk'e oˇ ve htaꞈ peuˬ k'o, dawˇ law kuiˬ teˇ kaˬ awˬ gaˬ k'o, G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui te leh g'a mehˆ, yaꞈ hk'aˇ gu teh taˍ laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ leh te g'a tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ te k'ai k'o, dawˇ tcuhˉ dawˇ luꞈ k'ai ve nyi ma hk'aw nyi ma maˇ sha le. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ le. G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ g'a hpeˆ dawˇ ve, peuˬ-i cawˇ kaꞈ g'a peuˬ maˇ ve naˉ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ. Ngaˬ hui na paˍ na ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh hk'a leh kanˉ te tcuh gaˇ ve le. Nawˬ hui bon lawˬ kaꞈ, naˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ k'o, naˬ ve a naˬ oˇ teˇ hpaˍ na-e tcuh gaˇ ve, neˇ g'aꞈ k'o neˇ htaꞈ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, a sho-eˬ htaˇ hk'e Meˍsiˆ yuˬ-a leh g'aꞈ jawꞈ toˇ ve le. Neˇ htaꞈ g'aꞈ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ-oˬ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi hk'e ve g'a shiˍ cawˇ ve le. Awˬ ceuˬ cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, a k'aˉ pa htaˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ daꞈ ve le. A ma te kaꞈ bon lawˬ ve naˉ, chaw hk'e hk'e kaꞈ bon lawˬ ve naˉ, uiˍ la mvuh la gaˇ kaꞈ bon lawˬ ve naˉ, ceˇ caˬ awˬ caˇ dawˬ ha dawˬ la gaˇ kaꞈ bon lawˬ ve, chi awˬ hk'aw lo bon lawˬ hk'aˇ, a hk'e le ve htaˇ maˍ daˇ bon lawˬ hk'aˇ naˉ le. Nyi hk'aˇ teˇ hk'aˇ bon lawˬ hkawˇ chi htawˇdawˇ nawˬ dawˇ te leh bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve. Leh shaˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ chi k'awꞈ bon lawˬ ve aˬ, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh bon lawˬ ve. Leh awˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tawˇ laiˉ ceuˬ jaw leh bon lawˬ ve le. Bon lawˬ ve awˇ hk'aˇ cawˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ hk'aˇ chi hk'e ve, Liꞈ hpu hk'aw awˇ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve law tehꞈ shiˍ leh, a yeˇ yuˬ leh bon lawˬ jawˬ k'ai k'o le, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ leh na-e piˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na-e tuˬ yoˬ, tawˆ-e tuˬ yoˬ le. Leh neˇ g'aꞈ piˇ htaˇ kaꞈ neˇ kaꞈ tawˆ-e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ hk'aˇ chi hk'e ve shiˍ k'o le, ngaˬ hui a k'oˆ ve htaˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ yuˬ leh neˇ g'aꞈ ca g'aꞈ maˇ hpehꞈ. Htawˇdawˇ nawˬ dawˇ te leh bon lawˬ leh neˇ g'aꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Htawˇdawˇ nawˬ dawˇ te ve G'uiˬsha hk'aw uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha hk'aw jiˆ loꞈ-e tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ve bon lawˬ hk'aˇ hpehꞈ ve. Leh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ k'ai peuˬ ve chi hk'e hk'e yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le nyi paˍ nyi ma htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ bon maˍ hkawˇ chi nawˬ hui ca nyi la ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw mehˆ lo k'o bon maˍ hkawˇ htaꞈ maˇ nyi. Leh ceh leh yaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ cehˬ ve YouTube hk'aw ve htaꞈ ca nyi guiˇ peu-eˬ ve, Facebook hk'aw ve ca nyi k'ai ve le, cawˬ hk'e hk'e nyi k'ai ve, bon maˍ hkawˇ htaꞈ maˇ na. Ngaˬ yonˍ ve k'o nawˬ hui hk'a nyi la ve, teˇ g'aˇ le le bon maˍ hkawˇ htaꞈ hk'a nyi ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ ve bon maˍ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ naˉ, cawˬ kaꞈ nawˬ hui bon maˍ hkawˇ kaꞈ naˉ, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ, ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Leh leuˉ leh yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la piˇ nawˬ hui le. Yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ. Yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ le. Chi beuꞈ awˬ hk'aw lo Tiˆmoˍteˍ yaˇ gaˬ la-oˬ ve le, suhˍ ha pa gaˬ ve pa taw leh, nawˬ hui te taˍ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ bon maˍ hkawˇ chi htaꞈ na ve chaw teˇ g'aˇ le le, Tiˆmoˍteˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mawˇ jeˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ ciˬ hk'awꞈ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ maˇ la piˇ, g'a geuꞈ jawꞈ maˇ la piˇ, teˇ hk'awꞈ le aꞈ kehˉ ciˬ hk'awꞈ g'a maˇ la piˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ.